Espoza saudozu Francisco Guterres Lú-Olo tanis hasoru família to'o dezmaia iha rezidénsia Farol Dili. Tersa dadeer ne'e, kadáver antigu Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo to'o ona iha rezidénsia Farol Dili, no família sira simu ho matan-been, no mós simu ho kultura husi Ossu nian. Wainhira to'o iha rezidénsia, espoza saudozu Cidália Nobre akompaña husi nia oan sira tanis hasoru família to'o dezmaia iha portaun rezidénsia nian, nune'e família sira lori tama ba uma laran. Primeiru, ema hotu-hotu sente triste, lakon. Hanesan, primeiru iha família hanesan lakon aman, kaben. Hanesan partidu lakon prezidente, kuadru superiór ke forte tebes, i esperiénsia ne'ebé mak naruk, komitmentu ne'ebé duru ba povu Timor ne'e. 24 anos iha ai-laran, i bainhira nia to'o iha ne'e nia kontinua atu dedika nia vida tomak to'o nia vida remata iha ne'e. Militante sira hotu, kuadru sira hotu sente triste. Maibé ne'e mak realidade moris. Nia bele mate, mas ninia servisu hela memória ba povu tomak. Agora espoza ho labarik sira agora to'o ona iha ne'e. Agora ha'u seidauk tama ba haree ko'alia loloos, tanba ne'e mak ha'u lakohi adianta buat ida. Maibé oan sira, ho espoza iha ne'e, ho família sira agora sira iha laran, atu halo família sira-nia saida, diskusaun ho besik atu fó omenajen ba saudozu. Hafoin kadáver saudozu to'o iha rezidénsia Farol Dili, eis-titulár balun hanesan Taur Matan Ruak, Mari Alkatiri, no líder rezisténsia hanesan Lere Anan Timur, no mós líder polítiku sira seluk, hahú presta omenajen ba saudozu. Fó-hanoin fali katak saudozu antigu Prezidente Repúblika no Prezidente Parlamentu Nasionál hakotu iis domingu kalan iha ospitál ida iha Kuala Lumpur, Malázia, hafoin halo tratamentu intensivu kuaze fulan ida. Saudozu hakotu iis ho idade 71, husik hela kaben no nia oan na'in-haat, mane tolu no feto ida. Agostinho da Costa, GMN.